Suya pottam poram, duge din ting mai din amna malik kara randi da, randi runga pa. Okoi sa daba magal lang kan bumon. Ngok kon di mangan bim. Ang tuprang zolik kampa zolik bito bim. Hapu dan pa ang tuprang zolik kampa bim zolik bito do pasin beka gian kataman beka. Lubi dak kapa. Kone se, okai, ami lukang, malokan, ami lukang, dukta dem, ngok luk takupa. Ora pa sini ngo bicas mang kaya. Ora pa sini ngo bicas mang, nor micam luda kamna. Ngom kone biksa luk taku ngok gupang na. Mane asila simo ngok mane ki dunggu dunga mabong kaya kon kudem tadgela. Arone micene amna mangkoloi. Arone micene ngo bicas mang. Ora kedem pidawam, aro akon nem bukum karanga dokam, ari ruya dokam. So, takamon kumruk sudung Malin Panging YouTube channel sokke. So, sundun channel kindung ai bope, starting video dam kabege du bope. So, okolagang video sam bonai pam nai doji. So, apung kindung ai bope. Ai pe mother panam rekama. Sampin video ang biling ai ma mane, aku bipanam pida kapien. So, mane, okkom ne lueni. Se kabeg nam se kone se. Se ko sokke mane, poisa ang dobak tom dak. Aipa mada amna lusu gela. So, 4 bosor, 4 mangko aipa mamun suna mikang amdak. Se kosok, se kone se mana ma. Edem pito do mane, kabi kana doi de. Asolote, bo pura mane biswas korisile aru, se kose se kone se mana. Mane bo gote ukumorang asile aru lodaka bo emdak. Mane edempa biswas kosokan dope idaka bona, mane edem okkom na loi bonei. Se kono kindang edempa, edemar pa bo misai aiye, edemar pa bo togiye pemnam dem, edemar pa dokak biye pemnam dem, se kono itu mama, mane bo bikekoi pap dem asumang abo emna lusudung, kose, orok ke kabin. Subak tu lukap gemulo bak, bine de pang mai toma bomna luparak bone. Karon agde masu panamai, odok kedi ko je poisa dem bo koye mole ngo bipanam de kamam nage mane bikekoi masu panamai age sin ba. Aru odok kedi ko je batan poisa ko biye, edem hina jok kinsu panama. Taniye no no okai papam nama mo se kom se misak yalla mani, apung taniye me no luyum nadak, babola dak. To miye mole edem mane gote agom keri dem, edem arom nama nam de kabom mam nama dango. So, apung tani karon okai papam nama mulo karon nom luyum ruye, nok kodo okai jodi yallen pam nama mul nom aido aido luye rung tiro tiro pe. So, edem kintu ngok mane ngom ada edem biswas pa lagi mam na. Jate jen mane se kosin aru madak. Subak se baru birokam edem pe doto bona. Aru indo loko kam kintu sampe doye, sekai sekai. Aru memberi ame. Aru dai sampine, aru okolai, okolai sin dupe. Kintu bigo buli nohoi. Kintu so marang mane sampe jate jen ipe lagi ma. Dei. Kape ipe lagi mang mane, edem pe togi munsup lagi ma na marang ngo. So, karon bum edde aipe matakan se kose. Bum edde ko mane, agi kam na masu taka mane. Biswas la bum, pura biswas kori he bum iman toka disile bum ba, jeneba kodo kodo dom ei. Bum kodo kodo dom odo kedi poisa ngam bidung ai, jeneba. Bum okkum sine mane genam bom nam, okkum sine pure pere momang em dung. Se pak agi sin lusu dung. So, miyo kumulo. Misira kama. So, mane, silo video se hol. Ede mung ajo ko nulum lubinam lagang bonai dung, orok ke. So, video sem aru ago dolo pa ajak kalik bola. Kam suya pottam poram, duge din ting mai din amna malik kara randi da, randi runga pa. Anna bam bura bur mangam ma pagel bum, ai pa mala poisa pati lo pa nulu bildung ada. Emal dubar tini bar ke randi da. Pisot, ngom ekbar konnem, be gajin wal lubi dakai bukum poriyar dokke. Bulu gajin odam nano yem dak. Et be gajin odam ngom lubi dakai punem ninggela. Kowa, no bulum besi poisa ngam biyoka. Bulum besi poisa ngam bibayok. Bu nokka buku pamang. Kone de, ede madam pabli dagam na ngom lubi dakai. Ngo luta agom ngo lukula lutok. Okko mada mada pamdu namna. Tar pisot bulu dak kape, be ganna bu buro urbak ke dade mur bidak, danda magar solidak. No poisa ngam yatkak dung, dokak dung, lastoi ko nokko gugu pamang ngam da, ngom ludak, ngoluka, okko agom na paludu namna. Ko ha ngonam jonga yampa manggela agom sam lubi dung. No mada mulo, kone sam gesang ko labu tok ngamna. Ngoluka, kone retu aren bipa mang. Kone mo modok ketik ayu lupo sudak. Oko hisab dapa badan biye panamna. Tar pisot dadan peludak pasot, beludak. Nongo jonga yampa manggel lubi dung. Lastot ko ro yampa ngom. Ai mang ongkup lagi mang no. Ngonom ayu om nongo jonga yampa manggel nongo lubi dung. Agom sam ayu tatoka amna. Bengom 2 gonta ko punam lupo suka. 2 gonta ko punam lupo sula, tar pisot ngo apung agom ne pe bungom tatka. Ngo tan nangai beri awo lugom sumi nang agom ne. Beri bai kelo ida sumi yang pe ngerne. Lastot goi nom mokau ya kupe, nom mapau ya kupe. Beri lukam idam pe. Ngo mokau dan gel ngo jindegi sem dali ya banan gel ke pakang beri. Ngo beri agom ne tatpa namai. Ngo rung pokola ne de. Bim biswas upor biswas ne de. Ne ngam pe masu gela. Anna bulo bulo bunmaro mapak dan gela. Tar pisot ngo bem agom ne lukula lute em tona buludak. Ngo ragom ne kam ne ngo lukula lubien. Agom de tatguma. Ro yampo kigu mulo. Gengka munsi ko pandak kape. Ngo luka. Okoran gengka munsi pan osa agom ne osa nang lupe nang. Em na lula. Osa agom ne maran loko luku toko ka em ne ngo tatka. Tar pisot ludak kape. Already kone de. Ko wani kata kaboi. Doru loko ma kata gai. Gopur tokka ma konem tolok kesun okolok kesun em dagai kata gai. Orok ko dek bemsin ai. Orok ke kabi ani. Video ram tu bonai bipai lagi, karon aina maima dam tu apeng video ram bonai bipai. Karon sekke daro som sekke miche som supak pe ngulu sin gute agom na lubikop gilama, ba begar ke daro, ba begar ke miche nam ne ngulu lubila ma supak sin. Kintu daro misa doi dem sarang so bai nulu kapai ku baru. Orok ke kodok lunam mote, kode lusudung mane, bum egam sire, ega dor ko sire bitaga emdak, aru ege sador sum motaga emdak, aru poisang lagi do bum bitaga emdak, aru bum abu dem sin kinam kasu napa poisang, bito emdak asut ko, edem bulum sin bu kablang kabla lubi sudung, odokke, edem ngo video dem kabek sugela bonai dung, odokke video dem ngo kabek sugela bonai nam de hol, aru bum sin ngo personal pe phone nai lupo suka, orok, call recording ngokke dung, ede call recording dem hin talai. So dem haja tatpo to call recording dem. Jitu neki ngom aingam lengkan dagane. Bengom jitu neki aingam lengkan dagane. Mane ki ajau kosin mane ki ngobem sogap dope bengom ajau mane ki lamte kosin lebi tomang. Mane ki, mane ajau kosin ngo kinkula tomang. Okai, agom sem muro ko muro pe kibirak pisote agom sem buji nerepa buji yepe. Aru lu nerepa mane ki agom dem buji mulo. Kintu lupo lamai yepe. Mane, ngo kone dem, apu dem ba Facebook lo, agi sita kene dem lubi taka boi. Lubi taka boi. তাৰ পিছত মানে কি, লাগাতাৰ মানে কি kone de, দুদিন তিনিদিনমান মানে কি মোলৈ মেছেজ কৰিছে দেই। কিন্তু ngo মতে kone rakoran kangkin raksa, kangkin masun ngo dem kin mang, কিন্তু ngo মতে kone rakoro ngome kangkin mai, কিন্তু বেলেগৰ পৰা মানে কি সহায় লয়। দেই। মানে কি বাইয়া ৰকম বেমাৰ ৰকম মানে সহায় লৈ মানে কি মেছেজটো মোক কৰিব দিছে। নিজে মেছেজ কৰিব নাজানে, মানে কি বেলেগক মানে কি মাতি পিনি মেছেজটো কৰিব দি পিনি মোক পঠাইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। Mane potidak pisot lupo surak pisot ngo kone de mankar karung kone yani ki ngo message dem bikung reply koba ngo message dem okkom kan dem taddo ko mane ki tar uttor to gurai nidiye. First year mane ki kone de pori taga emna first year oka me paknem no, ore mo luka no, oko isa de first year pori kanem ne. Hello. Matric dem no ko dem pass to nem ne. Matric nem pa chake lupo jotere matric to pass kori so pa emna nem ne mane ki ene mane ki sogo moge mane ki agom nem semmu pe mane ki luye luye na bumo luka na. Mane min, ngo kaya tekko bi, okai dem baro digole apusin ngo nari roka tuino pin tat gema bo, min point point om taye bo na de nom na. Min point point om taye bo. Pidok do ngulu sampin kinna du je nom, supak bu tu nom magel gnam de tu garu bom na ngulu hin kabegla dung aru tat begla dung ai. Enem pidok nom magel gegang accha supak gegel asin aku nom anti ba du moma dung ba WhatsApp lo Messenger lo message ko biyo suda na ngul kindung doi de okan aru bukka supak getang getang milbo dokke dakjon sugela potumare sunam kiri dam sin nom WhatsApp do bu dilik bila kamo da kamda. Ngula dem pesin kindung. Right. Edem pesin kindung nom dikdop em na sin modung em na ngula dem pin video ko kapa tung de arone kapan doi de dem sin na ngul kinne dung. Di agom se ajo ai ajo ide. Tar pisot dokon oke bude se kom dung. Mane ajo ide mane ki short cutting pe mane ki ngopa gai lubi pe are are pe to kinta kom sem mane ngopa lulu dagai gasumei. Hello. Mane ngong mote no aima pe mara ko mane ki muro ko muro doise mane ki taram to kom nam no ngom madung ana. O, ai dak de ko muro ko muro pin kila dak atima. Mane ngol semmu pe kangkin sulai. Kangkin sula ngotu ai mangkin man ko wai. Kaba ai ma pe nam man mane ki ngol ko la ko na pak dungana mane ki total milai satjon ko dungana ngom lutele. Bul lubi dai kona kap lua pana mana kinmani na het ngom kona kap ne auk zindegi do lagai masu lama da ngom kona ngom kapi nai nam na ngo lut dai dam te. Kato nole kato na. Rastat goi roi ampo deka jabo na mangga ngo bulum lut dai dam te. Tar pisot mane ki bulusin lupo sudai ko dem. Lupo sula tar mane edin akon ki oi gol mane ki ngo kona dem aip mara gamma de. Ngo aip mara gamma da. Orke tar pisot mane ki kona de tin din man mane ki dudin tin din man ngo uporot mane ki ngo logot message tu keri li ai. Message dem keri pisot boi nije mane ki ngo ko nokolok ko mane ki ara tani eruko neruko mane ne targe ngo pa uttor tu di dilu no. Eta mane ki time pasor nisina mane, kintu ngo je memangai kone je inam pia pam nam dem ajau koisine, mane ki ngo memang sin memangane. Hello. Ngorok ke tar mane luposura na kone de mane ki 3 din man murot pisot mane ki nombar tu message ot mane ki bui ngom bitak dei. Bui ngo nombar dem komangai, kintu bui bitakai. Kintu ngok nombar dem mane ki personal nombar mane ki no lagul ngo luposura nok sera dem kale da kam na, bui mane ki Messenger ot tu nai nai komo 4-5 bar man ngom video kori korise dei. Ore karen pido ngo video kori de ngo receive tomang. Tar pisot ngo nombar dem bine, bui nombar dem bi korak lapo ngo nombar dem bine. Tar pisot nombar dem bila mane ki yumari nai nai komo 6:30 man bojat ngo call korise dei. 3 দিনমান মূৰত মানে কি 4 দিন, 3 দিনমান মূৰত মেছেজটো কৰি পিনি মানে কি 4 দিনমান মূৰত মানে কেনেকুৱা হৈ গ'ল মানে। মানে ngom phone dem dirak kape ngo receive tomang, তাৰপিছত ngo নম্বৰটো দি দিলো bui korak kape, তাৰপিছত 6:30 মান বজাত ngom নম্বৰ ফোনটো ngom কৰিছে, তাৰপিছত কৰাৰ পিছত ngo ৰিচিভ কৰিছো। Receive kori pisot video kori ngan sin neta, ngo video kori ngo receive tomang. Mane anu sudak ngo kapane konai man keman ko luposukin man ko tu. Karen pido em tar pisot ngo phone receive gela pe mane ki agom dem subak dungai bulu. Kone nga subak dungai mane oroke ngo phone dem nira kape ngo luposuka. Soka nem ne. Soka nem ne bulu da ngo meno mokai message keli ne de. Ngo Junmoni Gam bam sule. Oh, thik ase ba, luto, oko agoman na sem luto. Kapene agom nem singul ayo mane kone luposukin manga je. Oko agoman luto kom na. Doi de oko agoman lukal kangke toka. Emna oroke ledi do bulu dak kape direct ludak mane ki ngo nom aik mera gam na. Ngo luka bang. No ngo moko dem kalek sugar aik mangkan. Ngo kami nokon, ngo kolok, nokolok kamang, ngo garang kapidan, kapiman, no dem kima, boko isa de po, kadam kalu suger, no ngo maik manet, kintu ngo ka tatka bida. Ore pe bulu dak kape, ngo nom okolo, ngo aun mo ko, ngo komsin kalek sumang, kampo ya kan no ngo kalek sumang. No aun mo am no ngo kalek sudak, tani dem ngo kalek sudak, atin mo lot dige lot dem, ngo mane kalek sudak. Emna agom dem ludak. Thik ase ba, deka jabo, kei din man sam emna ngosin lutona bem. Kei din man sam, jetia no edepe mane de mulo, kei din man pisot nije gom pabo emna. Hello. Oro karen pido mane ki oro longkon do mane ki ngo molama pikang dei. Oro longkon do ngo molama pikang, ramna mane ki molama pikang ngo. Molama pira mane ki tar pisot mane ki bem luposuran na mane ki longkon do mane ki duty loke giya randang kola mane ki 5:30 giya randang kola mane ki ramnam oko sabong kang. Ramnam sala mane ki yubla dunga, yubla dora mane ki obar pa mane ki sempe ramnam de yebung gani ra ater mane ki alu liser mane ki ramnam arang hospital giyang ge kula hospital bosi mane ki barem bare punem neru mane ki ngok logol kulasin aglin sanggadung. Tani sem disturb yoka, tani sem disturb yoka, tani se molamangkang. Tani se so giang ye kun nom punem nuye kupe. Manimang. Eren ngo bim luposupe, ngo luposupe, ngo nunum luposupe, nunum luposupe na. Ngo kape gida ngo bim luposupe lagidag emna. Eren pido ngo lagor do ngo mudile. No kone de moko jadde miton. Kone no oko jadde miton, no kone no mo luposuna silo pangke ma aima na, bikoi do no giang aima, no kone no moko jadde miton, kone no agon lo de no tapo tapo lo de. Naguram paja guri mengkanem na. Ngolu to he. Ngo komsin imang emna. Kone de ngo bemsin no ka kone nischoi mane ki. Be mane ki ngoluk type lok kone mang be. Nischoi be kiba danda type lok kone nga sage, etur gotike. Oko hisab dem besin mane ki ngom mane ngom geda gamma pe ngom bikoi kina pe ai mara gamna ngom nagur do guri dung nischoi. Kei din man pasot gom pabo no tani dem luto. Oroke bulu dak kape at ko de sin mane ki bem luposuka. Bemsin tatka. No kone nga okolok pa na tatka, okolok pa na talla be direct lusuda, ngo Putuki sokan na lusuda. Majuli Putuki sokan na. Oroke anna be buro mangam tatka. Bulu anna be buro mangam tatka pa, ngosin agom dem talla ngo karang tedge luposulung be. Ngo molaman kapi na agom nem tung ayop tat para. Agom nem lulaman ngo. Hello. Oro kerem pido kone lusudung, direct luda ngo ko, ngo ko dem kangkindag emna. Are, ko nolu ko kangkindag emna, ko de tat, bu tat kampe ira je. Ko de ngoruk legel duda gedi bosor ko dori, jao dok dok ko dori ngor sijon sunne. Silope kone bikoi lo agom em giyang kemang. Kone legelo silop dogong kemang, aip mengkemang, phone ko luposu kemang. Ket tani dem no oko isab nepe bu atkep tonam na. Bu direct luto. Oro kerem pido mane bu luda, ngo nunum kangkindak. Nunum kangkindak, ngo bum aip mara, ngo milbong emna sida bu lusudak. Kerem pido mane ki ngo molama dung ko si tingom no ngari sangkang ngo. Agom no lulama, lutomang ngo. Are okonem pe milbo pikan na, no kape emna. Mane ngo aima aimap agom densin bum ludai. No mile bak pamap dune, mimbir jibon gela ko bak pamap dune. No oko isab den pongom se ko moisukanam na. No sam situ neki no moisudune simi baya dempe. No siro jibonor kane ngo ko takibo, mane ki no duk ne moisudang mulo. Kangkan ab duto. Kintu sempe aip mane mene muko mita mekson mane ki seni empe mane ki tingel na para magom nem luda, ngo moyut yo emna. Ngo bum direct luka, bulu dak ngo nom moyut kemang emna. Nom ngo kalik sudak. No agom ngo talik sudak. No asin melot gulot de ngo melik kalik sudak amna bu ludak kape. ঠিক আছে বাৰু, oro sine ngo luka, ঠিক আছে কেইদিনমান পাছত দেখা যাব amna. Oro kerem pidom, yum mari dong o giya danna kula, tar pisot kone ফোনৰ ওপৰত ফোন কৰিছে, ngo ko kore pema logot asin nombar bikela ngabla la tungai kone de. Tar pisot mane ki ngolu logot puro kisi pun dem dudung isi mala. Kerem pidom yum mari dong o nai nai komo ngo 6টা বজাত ngo ৰুমলৈকে আহিছো দেই. ৰুমলৈকে আহিছো, tar pisot ngo logor ajon kuri asin ngo mola mang amna apir mane ki ngo kerang teram nanna dung lupo sula. Tani se ayo serious gam nam pirak mane ki bospan hospital lo lagi apa mena discuss apa dan pe mane ki ngo lupam sul lungane. Ngo tu agom nem mane ki orokot de gai dula mang, mane ki serious la dungai mane. Oro kerem pidom tar logote mane ki kone de mane ki agling am saran gela. Ngok mille nor sokon lupan re pun dem bem bito, agom nem lumang gom bidong koling am ninggel de bebla to, pun dem kati agom na mane ki ngo logor ajon kudam agling sarak kapa, ngo logor ajon kudam ning sin sukang. Di tabjel mane ki ngori dik dong are, kone soko isab dem pagom nang dong, buji rama em na. Oro kerem pidom kone de mane ki, ngom direct sida kare sound nang ngom pulpe bitane ngom logor ajon ko taram nanna dung. Ludak mane, ngo nom sempi epem ne aip mangkan, no gobom no kape ikim no kap turian are, ngo logor ajon koi raksin ara objection am sokap do lupo sunu are. Aip mena mayo po দুই তিনি দিন ke imada. Kora aip mada ke emada. O koi sa de pe kone yem pagom lukan em na. Em pido mane ki ngo logor ajon apak mane ki kole, চাগে nom ভগৱানে চাগে nom milai bitak pe. Kone so nom kake mang ati mang. Sage oro kuddi ko no bango mendung. Sambin kone ngom pae kola nam da kapo ngopa mangkal kane. Tu ngopa mangkal kab lagi dang mane. Mangkal kala paita o. Mangkal kab lagi dang mane. Oro kerem pido mane kone de luda mane ube ngom mille. Prothom karone ube mille pe masuel kaname. Nunu ube ngom mille em surak kape. Tar pisot ngo logor ajon apak ঠিক আছে লাহে লাহেকে ngo logor ajon kone de mane ki monai to, mane ki ngom monai to kone na ai memo ta kemang ai mangkin atu. Ngo kone de mayo pe. দুই তিনি পাঁচ দুই দিন mangko mane kone na lupo sudo ro pesine mane ki ako agom ngo lukin. Mane iri yang o sudak mane agom no lukin nang mane. Oro kerem pido mane kone de mane ki তাতে মানে কি কথা পাতি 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 mane ki kone de mane ki ngom mane ki be yat kep tona. Kone ngom to apung me ila rak be. Be napare tirak pesan be apung me ila rak be. Be yayut pe me yayut larak, moyut pe me moyut larak. No larak baru. Kone nga mane. Orok kerem. Orok kerem pido tar mane. Ring lu agom no lupo sula lupo sula lupo sula lupo sula mane kone de mane ki ege gasore na mane nokpa bulu tape na bulu ege gasore mane ki donam tinam lopo dori mane ki ek gai lopo dori ganam bomnam lopo dori mane ki passbook account ATM lopo dori mane ki ngorun kone de mane ki moga bidan tang na. Agom ne mane ki lupo sula, lupo sula, lupo sula, mane ki lupo sula, lupo sula, mane ki chabmup, mane ki ngopa interest kabo na. Interest la mane ki besi la mane ki dhyan de mane ki kone ngore bukabo na. Dhyan de kone ngore bukabo na. Mane biswas dubo na no. Biswas dubo rango. Biswas lerem pido mane ki silo silo mane ki jese ko mane be online order tung amna. Online no silo order tung poisa ngo kolo korak kape. Tar pisot ako paksil lama je. Bu ngom kone lusu dak, nok amin nong endur pudam ngo lodam gal dudo. Nok amin nong endur pudam lodam gal dudo. Ngo endur pudam mane ki, nom ngo milbong amna mosu gal dudo. Ngo rangam kinmang ngo lasul dumudam pengkap sugal gal dudo. Oke, tar pisot no biswas ma nok abo duilo. Nok tukam ngo gagap danna, ngo anna bu tukam gagap danna, buro ma tukam gagap danna, mondir e namghor e tukam gagap danna. Anguli agama ngo nadan gela, urdan gela, urlo urdan gela, nok agol lo ngo. Bidong kuling kadan gela, pedan gela, enduram gela, amna kapa ngolu to. Ana ada mulum pipa mangam na. Ere buru royam po bemar piye kupe, karagong kape nangkuma piye pe, ere mulum pipa mangam na. Oro kerem pidowam no, ngok milbong e, ngo nok neng e. Amna lusu gela, bu direct mane ki bidong kuling ngom nidan gela. Bidong kuling ngom nidan gela mane, bu direct mane ki, bu mane ki anna bu tukam sogap dan gela, ngok tukam gagap danna mondir ropa namghor ropa rori sogap dan gela. Mane enduran tirik sunan ga angul yaka mulunga mudan ga mane ki yerungam bogap sudan ga mane ki labungam tumdan gela, enduran ngo amin do bugaka. Adem pe nai nai kawa bu 15-20 bar upor bu gatak. Orok ngoke ebune sogam no. Orok ke bu ngom dungap danna dungok ke. Orok ke bu ludak, ngo nom magal ketiau ge mang, nosin ngom ketiau magal ge yo amna mane ki ai mai na ngo yan peta gai. Nok magal ligom sin, nok jindegi narak ni lagi dak amna, mane ki ngop pemang mane ki buru ngom pemota gadam pe. Bi direct lusudak mane ki, bi direct lusudak, ngo nom magal ngo sekai ke gemul, ngo oto mitero sip lagi dak, ngo lamba podu do got gari motor ngom tukkiap lagi dak. Ngo sekai ne pida go milbon ngom kalama lagi dak, ngom menik kup lagi dak. Ar ngo banjip lagi dak, oma ngom opo nam omade, ode sip lagi dak, ar oma ngom basip lagi mang. Em norok kudik be aima aima pege lai. Orok kudik bu ngom sikol sijon supa, dokol dojon supa, tingkol tijon supa amna ngom luge lai. Oko sa de bu ngom magal gelang kan kaya noi mangkal kan ketokat, kapin ko nang ane de. Orokke dem pidowem luda kone de, no, ngom tar pisot nunu em namin nem jengka, tar pisot nunu rokke bega bin nom de mane ki ngom nu na masin jangkang kum. Nunu emna nom gokpo gokdak. Mane ki emna mane ki bu ngom nunu, nunu emna bu ngom mane ki gokpo duri gol. Mane ek second ko kunam katila mang, yumma longa kinma pe biri ong kolinga mane kone any time. Paspa mane ki kone doko putan mobile kamangai. Ami mobile ai emdak kepe mane ki oroke ngom mane ki jene jene be mane ngom potai lole mane. Tar pisot mane ki be mobile em late emdak kepe ogo bangol kadak. Ami ke de ami mobile em rebi dak, no ngom rebi mang, no ami no endur pudam gala asino, ami ke konenge, erem pendur pudam gagela, lengkan dola. Emna lugela, tar pisot mane ki, ngom ludak kepe ngosin mepenan pidang mane. Hello. Ngosin mepenan pidak. Are ngok pa gula luma pe ngok endur pudam gan kone de ngosin bichas pe lagi epe. Bichas pe lagi epe baru. Emnam de mangel mane, ngo kone de mane ki, mobile de ngo rebi to, mobile de mane ki, notun mobile de putan ngo labi ka. Oroke labi la, tar pisot mane, kone de mane ki, ege gasor em sumi emdak kepe, ege gasor em sumi emdak mane ki, nokpa gepe ngo. Nokpa ngo kape kida om gepe, dei. Oroke erem pemdak kepe, thik ase baru, ain doinge. Tumna lemu ro yang pe lagi pe. Emna mangel mane ki, mo ege gasor em nai nai komo, mane ki be baiya lope, mane ki be mama lope, poriyal lope, ngo bum mane ki ege sador lope duri, gamsa lope duri, suma bidanta. Oroke tar pisot kone de ngom kole, ngo ouke lagange, ngo mane ki, uni mane ki, mane jitu ne ki, security dem de mane ki, dem pe, mane gasor ko je bondang mane, uni gasor ani okkon emdang mane. Uni gasor em. Uni gasor, no lagang ngo sumbil letung, no lagang ngo mibu galuk ko mobil letung. Mane ki bik baide ngom kompram bik ngom ludak. Bik baide pa ludak, ngok jugam tadda geto nem na. Ngom ludak ngo tani sadja ngo uda gamda, gamel sadja botta gamda. Ngom mane tiku lecture ma mong attaram gamang. Ngo luka ada mulu kapinam modun. Ngom mibu galuk em telok gakke ma ngo gamang gamna. No su gamang no, ngok bermasam lado dotu, no gaya pemnam de mane ki bik baide ngom sampagon dotu. Aiya, thik ase ba, pisot deka jabo, ami ar aiyem no loko dem pe, mera ne dem pe, ba ito gom dem, ito na gom dem. Orokke, adem pe, ai metil, metil, metil lupo sutil dula. Tar pisot kone de, online nok jeise bostu modar dak. Poisa kamabi. Orokke ngok kolok kota kepe, ngo akor, pagla mazi agom na kabdak mane ki, ngo agom na mane ki, ajak mane ki, agom na agli gao gam gao lugam mane ki, konet kabdak mane. Ngo aglung dam sapong kam na mangga kone de mane ki, lebung am tunggel mane ki, yerung am bugak sugel mane ki, hukum ro guri guri ngabi dak, tei tetsa birak. Ore ngo kat bisas ma bien kaya noe manggal kangki toka. Ma ngo baru, erem sin baru no, lulu nam nam tata we. Kai. Erem. Oros ke, erem piddo am tar mane, erem piddo am tar mane, ngo bun labi ka, erem pin labi ka. Bun ngo, aw nanguti lo mo bi ka kaya. Aw nanguti lo, pe komla bari tokom, komla bari tokom, ngo iskin aro poisa nga malik bidan gela, ngo bun aw nanguti lo ngo labi ka. Pas er ko poisa nga malik bi ka kaya oro ge bun de so ngo kos dung. আচ্ছা, আচ্ছা। Bulu iskin aro malik bi ka, iskin aro dem ngo, iskin so malik ngo. So, dokke rekaman olo call recording nam tatte bope. So, silo video de hine do abo dokke video sem kapa katon like, comment, share, subscribe pana ma ajo ki mitpan suma pe. Odokke lekon video do riksulang kupe. Sa, bye bye.